Igandəŋa ñaŋ utiŋ liga man ñaŋra, ñaŋ pređ, ekan ñaŋ fatu. Elne li lara ləŋeta, wala eki Gomaraŋ, au wala eki Kopo, ke ŋara, ke ñina, ke ŋara tarodr. Ili ikeliŋi araga almar đarrəŋëiđia iđi đera jalorwa 14. Đarrəŋëiđia iđi ra jalorwa 14. يعني درس 14. Fa alndr, alndr. Na alagirir com, na alwar ṯajirin karrasi ñendr. Fa ñina ŋaratatin kaman idan niŋ iki bañata ta. Alŋe ṯamwaraŋ, ñina ara inak ana coralu iki bañata alŋe ta ni idan niŋ iki bañata wala ṯaŋwereṯa nano. Đarrəŋëiđia iđi ne ana ja ṯaŋwereṯa nano jaica. Ñina ara كمان إنك نشترك في القناة أو نعمل لايك عشان đərŋa ṯaŋwereṯa na nəlŋi cinu. Faŋin ŋapi aldr amiñatər niyo. Okay. طيب. Okay. طيب، كملي. Ñawën ëndəla kal marigen indi. Iganəni igucaŋ ko hinə mate. Aywa, ñagisijidiṯia. Amsi iwardanu ta, đarrəŋëiđia 14. Đarrəŋëiđia 14. Ŋuɽiñi ŋefe đaŋ de ŋawur. English algabatrata da S, lakin đəmwaraŋa algabatrata da sa. Sa goldra, sa gata. Sa goldra, sa gata. Na ŋuɽiñi ŋefe đaŋ da sa. Fil English algabatrata da T, lakin đəmwaraŋa ŋawajənda ta, ta. Yani agagimia eculayalo, agiđe ñoŋa yani ta, ta. Iŋo man sa, ni iŋo man iŋo ejənda ta, ta. Agare jəndia. Alaga alanjire ŋulat. Ñagisijiđe ŋoni gatata. Uđe gasa. Uđe gasa. Uđe gasa. Tapan uđe ganicinu. Luwa ođa. Iwuri mate mate to ođa. Gata uđe gasa. Ŋata ta nwano etam. Ndo ñaga wala ta ta ka ka o iŋuɽiñi iŋo jənda ta etam. Nwano etam. Uđe gasa nwano etam. Ŋolo nigini ñaŋolo deki ne tam ze mañagisij. Ta mañagisiji ŋoni. Ka ñaga caŋ ŋoni mate. Ñagisijidia. Te ba ya lagir gata ta. Gasa. Sa. Gasa. Gasa. Sa. Nano somən etam. Ta. Etam. Etam. Ta. Tayyib. طيب، علامة يدرنيو. Taban, oñegisi je sura si, ođe ŋwiki yani, ođe. Kwa sura si waŋgi wena ođe, đijila jwa. Au ođa. Tayyib. Kani ñiri na metin. Semi ñigisi ñagaṯa ta, tai aŋgabtero na metin. Gaṯa ta ođe. Ođe. Tayyib, gaṯa ta, Kuku gafiđu ođe ndəbarnda. Kuku gafiđu ođe ndəbarnda. Taban, ŋene ŋa cinu gaṯa ta, yani imiyatiniyo. Ođe gasa ŋaña, na gero ganwana Kuku. Yani ñagritin. Ođe gasa ŋaña, na gero ganwana Kuku. Taban gaṯa ta, Kuku gafiđu ođe ndəbarnda. Yani ma ciki werne Kuku gawađaṯo ođe, au ođa ndəbarnda. Gaṯa, ođe gasa ŋaña, ña onda te gaulete tolel tawa. Ashan ŋaməliŋi ŋojin ta ŋaməliŋi do to buda. Luwa koma. Ođe gasa ŋaña, yani ođa gasa ŋaña, na gero ganwana Kuku. Na ŋaməliŋi nukta na ŋojin ta ŋaməliŋi duro. Tayyib. Zemi lutin de kala ro. Gaṯa, Kuku gafo ođe etam, na etam gakəro. Yal ŋoro cutin. Kuku gafo ođe etam, na etam gakəro. Yani, tama cigo ni Kuku, taban ođa ganwana, nəŋafo ođe etam, na etam nəŋkəre. Taban etam nəŋkəre mana waŋayo. Tayyib. Yani, ya cini metin. Tayyib, gaṯa ta, Kuku gapo ođe netam na, tayyib, na gabəṯa ekeɽa. Yano lo jutun. Kuku gapo ođe netam na gabəṯa ekeɽa. Yani, Kuku ŋena gafo ođe na netam nəŋkəre, nəŋaiye, nəŋapo ođe, nəŋote ega, au ekeɽa gana luŋu. Nəŋote la. Kuku gapo ođe netam na gabəṯa ekeɽa. Tayyib, nafs ŋuli ñiŋa la gere. Ni kala ro ŋe. Tayyib, ŋone zeme ñiŋa lande. Tayyib, coŋe na metin. Tayyib, ŋuli ñiŋa jinta ta, zeme ige lurtenda, ŋani ŋojinta ta, sagolra, sagata. Niŋo man, tagolra, tagata. Sagolra, sagata. Tagolra, tagata. Eŋoni, ashan saŋe, gaṯa, ŋusu. Neŋoni, tođo. Đeđeŋ gabur, ŋusu, đeđeŋ sa, tođo. Ŋusu taban, ŋejini, iwuri mata ya wata ŋusi. Ŋusi, iŋe taŋo, ŋwaro. Tođo, ŋena ŋanta tođo yani. Age dano ŋejini tođo. Tayyib, gaṯa ta, Tasa gasa eđe yenetam gođe. Yan olo jutəŋ. Tasa gasa eđe yenetam gođe. Yani ŋoni kulli gabaña ŋene ŋanta ta, yani ŋuli ñiŋa ŋanta sa aŋwete ekulki. Na ŋuli ñiŋi ya ŋojinta ta aŋwete ekulki. Ataña na tata Tasa. Illa ŋoni tagani wa sagani, yani uji gani Tasa. Tasa gasa, aha, gasa sagani. Eđe. Eđe. Yenetam tagani ŋoni, yenetam gođe. Tasa gasa eđe yenetam gođe. Yani uji gani Tasa gasa eđa au eđe yenetam, eđe isne etam igođe. Ini ŋapi. Ini kelle tromenting. Arlo pada jidar, ida lenge tawale kendriki umarang. Bangin ngapi alang arti.